Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Sample Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 29, 5 month, 2026. De da·alnaba angni formulani gita na·simana ra·benga, jemangan angni formulaniko na·sima second-o kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. Da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·ana, 41 kal·amo. First-ode 41 kal·a, second-ode 10 kal·ane. Ian na·simana 0 ending anga na·simana mijalode 10 kal·gipaode second-o success ong·e man·a. Jemangan na·simang house-ko ra·a, anga 9 ming 4-ko on·amo. Ending-ode betako on·ana, 2 aro 0-ko on·a. Ian 0 ending de namen success ong·e man·amo. Indiba na·simana first-ode 41-o direct number-o anga na·simana 100 percent success ong·e man·a. Jemangan da·alni bako na·simang angni formulako ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Anga na·simana pangnan angni formulaoniko sualatamo, jemangan kal·na sika, kal·aibo. De, gitalgipa manderang, angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo anga na·simana house-toni a·bachenge on·atna. Jemangan house-ko kal·na sika, na·simang house-ko kal·na gita man·aigen. Da·alni house-tode anga na·simana 2-ko man·a, 7-ko man·a. Ending-ode betako man·ana, 5, 6. Jemangan house ending-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni house-tode na·simana 2 ming 7, ending de 5 ming 6. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibo. Jemangan house ra·na sika, na·simang house ra·na gita man·aigenmo. De, da·alni isapo anga na·simana skanggipa na·simang uniko 72 27 dake kal·bo, guti tari kal·ode. Aro 65 56, 75 57, 62 26, 25 52, 67 76 dake na·simang kal·na gita man·aigen. Jemangan house ending-oniko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen. Da·ode house ending-oniko guti tari kal·ode na·simangna mingchigni guti gapamo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·alni house ending-rangde iarangan, jemangan house-ko kal·na sika kal·bo, jemangan ending kal·na sika kal·aibomo. De, da·alni pair number-ko anga na·simana mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pair number-ode, double 1, double 2, double 5, double 6, double 7, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode anga na·simana double 7-ko on·atenga. Ia double 2-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana da·alni formulao na·simana pair number-kode mingbonga select ka·e ra·baha. Jemangan pair number kal·na sika anga na·simana mingbongaoniko minggnide select ka·e on·achok, jemangan na·simang kal·na sika kal·aibojok. De, da·alni direct number-ko anga na·simana mingbonga select ka·e ra·benga. Direct number-ode anga na·simana 8 house-oniko select ka·e ra·bengane. 82, 84, 80, 81, 86. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode na·simana ia 86-ko on·atenga. Ia 82-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika kal·aibojok. De, apsan dake anga na·simana da·alni gisepo bon·kame hit number-koba on·atna. Jemangan hit number kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. Da·alni hit number-ode 39, 37, 31, 30, 36. Jemangan kal·na sika, kal·aibo. Ripengrang unikode 36-ko on·atenga. Ia 39-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, ian pangnan anga na·simangna angni formulaoniko hit number, direct number, pair number dake na·simangna select ka·e on·achok. Jemangan pair number kal·na sikijabade na·simang direct number-ko kal·bo. Jemangan pair number kal·na sikiba na·simang pair number-koba kal·na gita man·aigen. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.